Oh no! Oh, come on. Eh, tulang. Dikau nang amdan chorok. Jadi nda anjo kau nang chorok. No, om ya nang. Iya, mapa chorok ini. Sarte. Sarte. Ulah nak kelas sih. Ai, tuh kan mana itu, nah? Sarte. Sarte. Is, sudah tuh, chilike sudah sih, bunga kuning kena tuh. Sarte. Sarte. Cara-cara banget. Cis. Oh, come on. Tidak pikir lah, nak, sorry. Bonito, no. Hei, baya. Hei, baya tani. Kau em chorok bat na be? Apa do be? Ha? Nelno ime joko rio. Hei, baya tani. Line kon kom chorok bat na. Apa sih do, ini lintar ke tai ki do nang chorok bat de. Antara gue jadi te para beda ada terang. Cis. Kumpate se no ena, cis. Merda, kuita dia kumpate, cis, balik kai, cis.